به به، جغلان قربان، عجب جوجه کباب زعفرانی بوبوسته. شمره نوستنه، نانید که عجب چیزی بوبوسته بو. بیشیم تا با هم ا جوجه کباب زعفرانی با آزی رشتی با هم تماشا بوکنیم. ا جوجه کباب زعفرانی چند تا نکته مهم داره که اگر تا آخر ویدیو مره همراهی بکنید، ا نکات مهمه شیمی خدمت عرض کنم. قبل از هر چیز جغلان، اگر از ا ویدیو شمره خوش بامو، حتما لایک و کامنت و سابسکرایب شمره فراموش نبه. نیاز داریم به سه تا سینهٔ مرغ که بهتره بدون استخوان ببه. شما اگه دوست دارید، تنید ترکیبی از ران و سینهٔ مرغ استفاده بکنید، ولی من از سینهٔ مرغ بدون استخوان استفاده بکودم. سعی بکنید سینهٔ مرغ همه مکعبی و به یک اندازه و یکدست خورده کنید که موقع کباب زدن روی منقل خام نبنه وسط. هطویی که دینیدی، اول سه تا برش مستطیلی بزرگ، بعد به قطعات مکعبی کوچیک خورده کنی. جغلان، ان جوجه کباب چند تا نکته داره. اولین نکته‌ش انه که اگر عجله دارید و 1 ساعت بیشتر زمان نارید که ان کباب آماده کنید، باید از سس مایونز استفاده بکنید. اما اگر قراره که مرغ مواد جا بخوسانید و زمان بیشتری دارید، تنید از ماست چکیدهٔ ترش استفاده بکنید و از شب قبل آماده کنید تا قشنگ مواد به خورد مرغ بشه، تا ایتا جوجه کباب لذیذ و خوشمزه بدارید. برای ا اندازه از مرغ نیاز داریم به ایتا دانه پیاز بزرگ که اونه خلالی بزنیم. بعد از اینکه مرغان همه مکعبی و به یک اندازه خورده کودید، ظرف دوکنید و کنار بنید. بهتره از پیازی که استفاده کنیم، از پیاز زرد ببه. پیاز سفید و قرمز مناسب ان کار نیه، چون آبی نداره. پیاز زرد قشنگ خلالی و نازک و با حوصله خورده کنید. کمی زعفرانم از قبل دم کرده آماده بکنید که ان جوجه کباب زعفرانیه و اما در دو مرحله به زعفران نیاز داریم. از ادویه‌هایی که من ان جوجه کباب جا استفاده بکودم، من تجربهٔ کباب جوجه زیادی داشتیم و بهترین تجربه‌ای که داشتیم همین کباب بو که شیمی امره به اشتراک بنم. وقتی پیاز قشنگ خلالی و نازک خورده کودید، پیاز ظرف مناسب جا دوکنید. 1 قاشق غذاخوری بهش نمک بزنید. 1 قاشق مرباخوری پودر گشنیز داریم. 1 قاشق چایخوری از پودر زنجبیل استفاده بکنیم به جای فلفل سیاه. نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز. سه تا نارنج تازه و آبدار آب بگیرید و به ان پیاز ادویه اضافه کنید. 1 قاشق مرباخوری زعفران دم کردهٔ غلیظ نیاز داریم و 1 قاشق غذاخوری سس مایونز. همهٔ مواد قشنگ با همدیگر مخلوط کنیم. جغلان، هطویی که بیده‌اید، من ان مرحله روغن استفاده نکودم. بعد از اینکه مرغ به پیاز اضافه کودم و قشنگ مخلوط بکودیم، روغن در مرحلهٔ آخر بهش اضافه کنم، چون اگر الان روغن بزنیم، روغن باعث به که مرغ طعم و غلظتی که ا مواد داره جذب مرغ نبه. پس روغنه در آخر بهش اضافه کنیم. بعد از اینکه جوجه‌یه با ا مواد قشنگ قاطی بوکودیم، ایتا 1 ساعت باید استراحت بدیم تا مواد قشنگ به خورد ان جوجه بشه. بعد از ان 1 ساعت که استراحت بوکوده، جوجه‌یانه تنید قشنگ به سیخ بکشید. و برای کباب آماده کنیم. اول زغال باید قشنگ اجازه بدیم تا بور و بور و سرخ در بیه. بعد سیخ جوجه روی زغالان قرار بدیم. من برای راحتی کار از سشوار استفاده بوکودم برای بور کردن زغال. شما تنید از پنکه هم استفاده بوکنید که شیمی کار سریعتر پیش بشه. اجازه بدید که زغال قشنگ سرخ و بور ببه و کمی خاکستر اونه رو بنیشینه. بعد سیخ جوجه‌یانه زغال رو بنید و اجازه بدید تا آرام آرام و مغزپخت در بیه. در ا مرحله تا یک طرف امی جوجه کباب آماده به، 50 گرم کره‌یه با 1 قاشق غذاخوری زعفران قشنگ مخلوط بکنید. وقتی یک طرف امی جوجه‌یان آماده بوسته، با فرچه روی جوجه‌یان کره و زعفران بمالید. ا کار باعث به که ایتا جوجهٔ زعفرانی بسیار لذیذ و خوشمزه بداریم. کنار ان جوجه‌یانم شما تنید چند تا گوجه‌ام طبق معمول کبابی بکنید. جغلان، اگر از پیاز رنده شده بخواهید استفاده بکنید، شیمی جوجه زغال رو سیاه به. و ا روغن و زعفرانم باعث به که جوجه روی زغال نسوزه، هم خوش‌رنگ‌تر و هم لذیذتر و خوشمزه‌تر درأیه. امیدوارم که شما هم از ان جوجه کباب زعفرانی چاکنید و در کنار شیمی خانواده نوش جان بکنید. همینقدر لذیذ و خوشمزه. شمره نوستنه، نانید که چی بوسته بو. شیمی جان بلا می سر. شیمی جان بلا می سر.